Aytma d-istma, azul fell-awn. Tizi-nnun tasɛdit. Azul a tarwanu. Azul a yinnirn n-tudrt. Azul a yirgazn n-imal. Ɣikelli tẓram a tarwanu ɣ tullist n-siditna Yucaɛ ben Nun, afran n-Ṛebbi fell-as, nenna ma-s as-ifka Sidi Ṛebbi lmuɛjiza meqqurn lliɣ iẓḍar a-yisbidd tafukt aylliɣ irẓm tigemmi n-lmaqdis. Ikcem s-is ntta d-inflas n-Sidi Ṛebbi lli d-yiwi zɣ tqbilt-ns. Mac lliɣ s-is kcmn, yuzn-asn-d Sidi Ṛebbi yal lamr. Inna-asn ad-kcmn ad-ttrkaɛn, ar-ttsjadn. Zdɣn gis ɣmklli ran, ccin anna ran, sun anna ran. Acku a tarwanu adɣar-ad ur iga akk akal zud kulli ikaliwn, ula tga tamdint zud akk timdinin. Mac nttat tga turtit ɣ-iggi wakal, mayann a f as-tt ittɣawal kull ma igan afgan. Mac a tarwanu yuzn-asn-d Sidi Ṛebbi yal lamr yaḍnin. Ad-t-igan, inna-asn ad-tinim ḥiṭṭa. Ḥiṭṭa-yad a tarwanu, inna-asn as-tt ttinim, zud iɣ nenna a gis ḍalbn ad-asn-iɣfr ddnub lli skrn d-lhrcan. Mac Iblis inna-yasn ɣ-umzzuɣ-nsn, iḍṣṣa gisn, inna-yasn ar-ttinim ḥinṭa. Ḥinṭa-yad a tarwanu tga yat taqqat ɣ-waqqayn. Awa tẓram a tarwanu manik s disn ibidd Sidi Ṛebbi aylliɣ kcmn tigemmi n-lmaqdis, inna-asn zdɣat tskrm anna tram, yaws-asn. Mad asn-inna ad-ttrkaɛn, ar-ttsjadn, ar-ttinin ḥiṭṭa. Mac ntni ar s-is ḍṣṣan, ar-ttinin ḥinṭa. Gsrn ɣ-ixfawn-nsn, nnan is gsrn ɣ-kra yaḍna, ur ssnn Iblis is a ka gisn itthḍar. Lliɣ fell-asn iqllq Sidi Ṛebbi, yuzn-asn-d yat tagat bahra ihrcn, a-s-tt-igan d-tmaḍunt n-ṭṭaɛun. Ad-aɣ gis iqil Sidi Ṛebbi a tarwanu, nkni ula inflas n-Sidi Ṛebbi inna ɣ-llan. Tagat-ad a tarwanu tnɣa gisn kigan, tnɣa timmaḍ f-timmaḍ n-yirgazn. Rfufn. Sidi Ṛebbi iskr-asn ɣmkad bac ad-ssnn is-d Sidi Ṛebbi a iẓḍarn a iskr anna ira, tizi nna ira. Lliɣ tn-tzri tmaḍunt-ad n-ṭṭaɛun, ur ta akk gis ssunfan s-iɣ daɣ fell-asn issllḍ Ṛebbi yaw urgaz ur issn kra n-lḥnant ɣ-ul-ns. Inɣ daɣ gisn ula d-ntta kigan d-irgazn. Iskr gisn igigiln, iskr tadgalin, iskr ɣ-tadgalin tiwiwin, ur gisn iḥnna. Ur fell-asn yurri aylliɣ tn-issufɣ ɣ-tgmmi n-lmaqdis. Ffuɣn daɣ ar-ttllin ɣ-ddunit jlun, gammin ad-afin kra n-wakal ma ɣ-zdɣn, ar ka ttllin ɣikann isggwasn, aylliɣ daɣ gisn yuzn Sidi Ṛebbi yaw urqqas, ism-as Camwil. Lliɣ ssnn ma-s iga Camwil arqqas n-Sidi Ṛebbi, ftan dar-s ḍalbn-t. Nnan-as, wa y arqqas n-Sidi Ṛebbi, han nkni nrma a ka nttlli ɣ-tudrt-ad njlu. Ḍalb-aɣ Sidi Ṛebbi ad-aɣ-isamḥ, ig-d kra ugellid a nmmaɣ ḍarat-ns d-kull tiqbilin lli fell-aɣ itɛddan. Inna-yasn Camwil, mac ksuḍɣ a t-inn daɣ tflm waḥdat. Nnan-as, han ur sul dar-nɣ kra ufessay abla a nmmaɣ. Han middn ḥgrn-aɣ, tɛddan fell-aɣ, ḍin-aɣ ɣ-tgmmi-nɣ. Skrn giɣ igigiln, nɣin-aɣ tarwa-nɣ. Inna-yasn Camwil, afran n-Ṛebbi fell-as, han Sidi Ṛebbi yuzn-d walli ra fell-awn ig agellid. Nnan-as, matta ɣwad, mad-t-igan? Inna-asn, Ṭalut. Lliɣ sfldn middn i Ṭalut ẓman. Nnan-as, wah, is ur yufi Sidi Ṛebbi ma fell-aɣ ittggan agellid am Ṭalut? Ṭalut iga ɣar amẓluḍ. Nuf-t sul nkni ɣ-tudrt-nɣ. Ur akk iga ɣ-uẓur n-middn istawhmmanin, izd a ig ɣ-uẓur n-igldan d-irqqasn. Inna-yasn Camwil, tamatart ma-s isti Sidi Ṛebbi Ṭalut a fell-awn ig agellid, iga-tt tinnirin lli ra d-iggwzn ɣ-ignwan, awin-d ssenduq n-sidit-nɣ Musa, afran n-Ṛebbi fell-as, d-tɣawsiwin lli ran gis afn. Ɣikann a ijran a tarwanu. Ggwizn-d tannirin, awin-d ssenduq n-sidit-nɣ Musa, afran n-Ṛebbi fell-as, afin-inn gis takurayt-ns d-kra imkraḍ-ns. Akudann ad umnn s-tbrat n-Sidi Ṛebbi d-is fell-asn iga Ṭalut agellid. Awa ɣikad a ijran a tarwanu. Ismun-tn daɣ Ṭalut, iskr gisn yan ljayc mqqurn. Imun didsn Camwil, amẓn aɣaras s-imnɣi mqqurn ad-mmaggren d-ljayc n-Jalut. Ɣ-uɣaras-nsn issika-tn Sidi Ṛebbi yal limtiḥan. Lliɣ lkmn asif n-Lurdun, inna-asn Sidi Ṛebbi a gis ur isu kra yan gitun am tugmimt. Mac kigan gitsn a gis iswan alliɣ tn jjawn. Urrin kullu willi iswan aɣaras-nsn alliɣ-d-nn gisn ɣaman yan mnnaw. Ɣ mnnaw lli d-iɣaman illa gitsn yaw uɛrrim idusn. Iga s-wassaɣ Dawud. Dawud-ad iga arqqas n-Ṛebbi ɣ-d-nttan. Ar fttun aylliɣ lkmn ljayc n-Jalut. Luqt lli t-inn lkmn ẓman, acku ur akk ẓḍarn ad-t-id ḥuddun s-iẓri. Ntni ɣ-umnid-ns gan ɣar yat tzeddimt idrusn. Iksaḍn, nnan i Ṭalut d-Camwil, nkni ɣass-ad hann ur nẓḍar i tamaxt, ur nẓḍar i ljayc-ad iggutn, nkni nga ɣar yan mnnaw. Iffeɣ-d nit Jalut, ar-tn-irggm, ar-tn-iẓẓmaw. Inna-yasn, inat i yan gitun ad-iffeɣ afad a nmmaɣ. Iffeɣ-d nit a tarwanu Dawud, afran n-Ṛebbi fell-as. Immaɣ ntta d-Jalut, yut-t inɣ-t afad ad-ijwwjdu ljayc-ns lli ijlan, ur sul ssnn mani ran. Ɣikad as tn daɣ inṣr Sidi Ṛebbi f-lɛdu-nsn. Ɣikad a ijran a tarwanu. Sidi Ṛebbi ar immal mas-d nttan a iẓḍarn i kaygat. Ar ittaws i middn ad-lkmn anna ran. Mac iɣ ffuɣn aɣaras ar-tn-ikkat mklli iskr i lqawm-ad. Izzri-tn ɣ-yal limtiḥan mqqurn. Ɣikann a tarwan as fell-aɣ illa a nskar s-ma aɣ-ittini Sidi Ṛebbi ɣ tebrat-ns d-ma d-iwi udlis-ns iɛzzan Lqur'an Lkarim. Ɣunck-ad ad-tga tullist-nɣ ass-ad a tarwanu. Ar igiwr yaḍna iɣ-t-inna Sidi Ṛebbi, dar urqqas yaḍna n-Sidi Ṛebbi. Tanmirt-nn f-usfld.